इधर देख, इधर। जय जोहार संगवारी हो, आप सबके स्वागत हे मोर यूट्यूब चैनल सीजी व्लॉग रानू में। संगवारी हो, ये दे हमर लाडो रानी आ गे हे। अउ अभी बिहनिया बेरा हरे संगवारी हो, चाय पानी पी डरे हन, खाना पीना बनात हन। ये मस्त नोनी निकाले हन अभी। चल, जय जोहार कह, बहुत दिन में दिखे हस। चल, सीताराम भज देबे तो ऐसे। तो देख, बड़े पापा हा गाड़ी निकालत हे। कहाँ? ऐसे सीताराम भज। वो गाड़ी निकालबे का? हाँ, ऐसे सीताराम भज, ऐसे। जय राम, जय राम। मैं नहीं पाऊँ। अब्बड़ तुलमुलही हे संगवारी हो। ये थोड़ा सा बाहर में निकले हन, मस्त लगत हे अभी सुबह सुबह सूर्य निकले। इतनी बड़ी गाड़ी निकालत हे, अभी झाड़ू पोछा होही। चल, घूम घूम में जाएंगे। हाँ, मैं खाना बनात हों संगवारी हो, सब्जी भूंजत हों, जर जही। चलो, चलो, चलो। लाडो खाना बनात हे, ये दे। संगवारी हो, लाडो रानी ना खाना बनात हे, भात ला पसा डरे हे। अउ सब्जी भुंजा गे, अभी डारत हन मसाला, हल्दी, मिर्चा, है नहीं, ये दे। गौर से देख रही है। तो दई, ढक्कन हा गिर गे दई, ये दे। भाभी, इहाँ रिहिस ना, त सिर्फ ये हा, का कथे, उबड़े होत रिहिस हे। अब गाँव से आए के बाद ना, बइठे सीख गे, मड़िया सीख गे हे। अउ एको कना नई रहा कथे, ओती ओती जाथे, अब्बड़ के। तेकर सेती एला पाए पाए काम करे लागथे। अब उड़िया टाइप के ला बांध के रखे लागी पीठ में। हाँ। अउ किचन ला एकदम पहचाने, रूम में रेबे बुलाबे त नहीं जाए, खाली किचन डहान आथे। जैसे गोदना गोदाए वाले मन, वैसने ला बांध के घूमे ला बांधे लागी साफी में। कहीं हम बांध दे रहे, काम आत रहे। हाँ तो, हाँ, तब घूमे लगी। चल तो बेटू, सीताराम भज दे एक बार। खा सब्जी। चल तो सीताराम भज। ये दे, मूली भाटा की सब्जी बनात हे लड्डू हा। सीताराम भज दे बेटू, सीताराम। हाँ, एक बार गाना चालू करे लागे। संगवारी हो, ये दे, मैं हा सब्जी में पानी डाल डरे हों। ये खट्टा बनात हों अउ दिव्या के लिए ना मसाला निकाले हों। ये दे, अब फाइनली मोर खाना पीना रे बन गे, रेडी हो गे, है ना? सुतही है, सुतही, सुतही। दे तो मैं पाँव ला कपड़ा धो लेकर। हैं? दे। सुलाना है। खाली सुतई च हे लइका ल भाई। आज जब भावा से तो कैसे करेगा? सुतई च हे भाई लइका ल भाई। आ तो नोनी, मैं तोला ना एक ठन चीज देखाहूँ जी, हैं? ये दे, इ कर बैठे। संगवारी हो, मैं हा ना लाडो रानी के लिए हमर गाँव के मड़ई ले ना, ये दे, एकर बर संगवारी लेके आने हों। ये दे, कैसा लगा? ए ना बड़ी मम्मी के फ्रेंड। कैसे उलंड गेस रे? वो नींद में एकदम, नींद में। लाडो, ये ना आपकी फ्रेंड है, ठीक है? और ये ना बड़ी मम्मी की फ्रेंड है ना। और इसका नाम ना अपन टीसू रखेंगे, टीसू, टीसू। हाँ, और इसका नाम क्या रखेंगे? संगवारी हो, ये मन अभी, ये हा ना, अभी नी बोल सके, नोनी के नाम तको नी रखाए हे, तेकर सेती एकर संगवारी के नाम तको नी हेवे, है ना, लेकिन मोर संगवारी के नाम ना टीसू हेवे। अब ये नाम कैसे लगिस, कमेंट में बताओ आप मन। अउ मैं मड़ई में ले जाथों ना, तो ये सब चीज लेके एकदम मोला बहुत ज्यादा शौक रहिथे। ना, ना, नहीं, ना, ना, नहीं। चला, चला, चला। अब्बड़ तुलुल मुलुल हे। एक कन में ओकर करा जाए, एक कन में मोर करा, एक कन में ओकर करा, सब कर जाथे हा। काकरो कर नहीं जाओं, नहीं कहा। पुचकी, पुचकी। एकर फेवरेट गाना है हनुमान चालीसा। हनुमान चालीसा बड़ सुनथे संगवारी हो, नानचुन है। रोत रही, हनुमान चालीसा चालू करे, तहान चुप हो जाथे, उही ला चलाबे तो सुतथे। चल तो, देखबे, चल। आना। आ। मोर करा आए बर, अरे पाही कहिके बिचारी ह। हाँ, लड्डू। देख, देख। हाँ। चल, घुमू कौन जाएगा? चल। घुमू जाऊंगा मैं। बाय। बाय, बाय। सब्जी ल देखत हन। मोर किचन ओकर एकदम पक्का है, ओला छोड़ के अभी एती आथे। हाँ। हाँ। नहाबे ना संगवारी? हैं? नहाबे ना? ये दे, 9 बज गे। पूरा 9 नहीं बजे, लेकिन वो अभी नहाही, नहाही जी। मैं स्वेटर ला निकाल देंव, ठंडा लागत रिहिस हे। ये गर्मी लागत रिहिस दई, उल्टा उल्टा गोठिया देंव, उल्टा उल्टा गोठिया देंव दई। देख, हमर घर नावा हो गे ना नोनी, देख, छक छक ले धोआ गे, धोआ गे। ये दे, हो गए काम कंप्लीट, कंप्लीट। हम दोनों खाना बनाए हैं, लाडो और मैं, और इसकी मम्मी झाड़ू पोछा की है। काम हो गया कंप्लीट। अब क्या करेंगे? नहाएंगे। 9 बजत हवे। कैसे संगवारी, नहाबे नहीं? हैं? कैसे? कर स्वेटर ला निकाल दे, गरमात अंदर में। चल। नहाबो, नहाबो, खाना खाबो गरम गरम, खाना ठंडा हो जाही, है ना? कैसे? नहाए के बाद मिलथन संगवारी हो, बाय बाय। संगवारी हो, मैं नहा डरे, मैं खाना खात हूँ, खाना निकाले हूँ, खट्टा सब्जी हरे मूली भांटा के। हाँ। चुंदी ल धरे मोर, दाई हो। काय कर लागे। वही से। फेर आई वो दौड़ा दौड़ा। संगवारी हो, मैं खाना खा के अपना रूम में आ गे हूँ, तैयार हूँ, फिर ड्यूटी जाबो संगवारी हो। तो आज के वीडियो ल अतनी तक रखथन, मिलथन अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।